སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ད་རིས་ང་བཅས་ནཱ་མར་ལུ་རྒྱང་བསྒྲགས་དངོས་མཐོང་གི་ཏེ་ལས་རིམ་ཅིག་ཕུལ་དོ་ཞུ་གེ་ལགས། ད་མ་པ་ཏེ་ད་རིས་སྐབས་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ལྷན་རྒྱས་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱང་མཐོང་ནང་ལུ་ཞུ་ཞིནམ་སྦེ་ལ་ལུ་ཅིག་དངོས་མཐོང་སྦེ་ཏེ་ད་དྲི་བ་དྲིས་ལན་གྱི་ཐོག་ལུ་སྦེ་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་ཏེ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་དོ། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ད་དངོས་མཐོང་སྦེ་ཏེ་དུས་ཚོད་ཁར་ལུ་ཏེ་ཕེབས་མ་ཚུགས་མི་ཚུ་ཏེ་བྱོན་མ་ཚུགས་མི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྒྲ་བཟུང་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་རྒྱང་བསྒྲགས་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ར་ཞུ་གེ་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་རིས་འབད་རུང་ང་བཅས་ཀྱི་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་ལས་རིམ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ལྷན་རྒྱས་ཅིག་ནཱ་ལུ་ཞུ་དོ་ཡོད། ཏེ་ད་ཕྱི་འབྲེལ་བློན་པོ་ཏེ་ཌོག་ཊར་རྟ་མགྲིན་རྡོ་རྗེ་ནཱ་ལུ་ཞུ་དོ་ཡོད། བློན་པོ་མ་པ་ད་རིས་ད་ཕྱག་ལཱ་ལེགས་ཤོམ་འོང་ལགས། ཨིན་ཏེ་འབད་ཞུ་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞུ་བཞིན་དུ་ནཱ་གིས་ཏེ་ད་འཇམ་ཏོང་ཏོ་སྦེ་གསན་ཞིནམ་སྦེ་བྱོན་གནང་མི་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་གེ། ད་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་གི་བློན་པོ་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་བདག་རྐྱེན་བཞེས་ཞིནམ་སྦེ་ཏེ་ད་གཞུང་བཙག་འཐུ་གྲུབ་བློན་པོ་གི་བདག་རྐྱེན་ཐོབ་ཞིནམ་སྦེ་ད་རིས་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱང་མཐོང་ནང་ལུ་ཏེ་ད་བྱོན་མི་འདི་ད་རིས་བློན་པོ་འགོ་དང་པ་འོང་ལགས། ཏེ་ནཱ་ལུ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ད་རིས་འགོ་དང་པ་བྱོན་མི་འདི་ལུ་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཡོད། ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་ལས་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ར་ཏེ་བྱོན་གནང་ནི་གི་རེ་བ་ཡོད་ཞུ་གེ་ལགས། ད་ད་ཅི་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་བློན་པོ་གོ་གནས་ཐོབ་ཞིནམ་སྦེ་བློན་པོའི་གོ་གནས་བཞེས་ཞིནམ་སྦེ་ཏེ་ད་རིས་རྒྱང་མཐོང་ནང་ལུ་འགོ་དང་པ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དང་པ་ར་མི་སེར་ལུ་ཏེ་ད་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་ཞུ་ནི་རེ་འདུག། ཏེ་ཞུ་ཞིནམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་མར་ལས་རིམ་སྐོར་རིམ་བཞིན་སྦེ་འགོ་བཙུགས་གེ་ལགས། ལགས་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཆེ་མི། ཏེ་ཁྱོད་ར་གིས་ཏེ་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། ད་རིས་ང་བཅས་བཙག་འཐུ་མཇུག་བསྡུ་སྦེ་ཏེ་ང་འགོ་དང་པ་ཏེ་ནཱ་འོང་ཡི། ཏེ་ད་རུང་ནཱ་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་ལུ་གོ་སྐབས་གནང་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་དེ་དང་གཅིག་ཁར་ང་བཅས་ར་རྫོང་ཁག་20དང་རྒེད་འོག་205གི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་ལུ་ཏེ་དེ་བཟུམ་གྱི་གོ་སྐབས་གནང་མི་འདི་ལུ་ཏེ་ངེའི་ཧིང་དྭངས་མའི་དཀྱིལ་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་སྦོམ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ལྷག་པར་དུ་ཏེ་ང་རའི་གི་འདེམས་ཁོངས་གླིང་མུ་ཁ་སྟོད་ཝང་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་ཏེ་རྒེད་འོག་ལྔ་གི་མི་སེར་ག་ར་ལུ་ང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛད་དེ་གིས་སྦེ་ ཏེ་གོ་སྐབས་གནང་མི་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་མི་དབང་ཡབ་སྲས་ཚུ་དང་ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ཚུ་གི་རེ་བ་སྒྲུབ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ལཱ་འདི་ཚུ་རྩ་འགེངས་ཏེ་ར་འབད་ནི་གི་ཁས་བླངས་དམ་བཅའ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་ད་རིས་ཀྱི་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་ལས་རིམ་ཨིན་ཟེར་ད་ཅི་ང་བཅས་ཀྱིས་ང་ར་འགོ་བཙུགསཔ་ད་ཞུ་ཡི། ངེའི་ཆ་རོགས་ཚུ་གིས་ཧེ་མ་ལས་བློན་པོ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་འབད་ཚར་མི་ལུ་དེ་སྦེ་ར་ཞུ་དེས་ལགས། ད་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་དང་པ་ར་ཏེ་ད་ངོ་སྤྲོད་འགོ་ལས་ར་བཙུགས་དགོ་པས་ལགས། ས་ཅིག་མ་པ་ད་ཅི་ཀུན་ལ་གི་སྐབས་ལུ་འདི་ནཱ་གི་འདེམས་ཁོངས་ནང་ཕར་ལུ་ཏེ་ད་མ་བཏུབ་བཏུབ་ར་ཏེ་ཞུ་ཚརཝ་ཨིན། ཨིན་ཏེ་འབད་ཞུ་རུང་རྒྱལ་ཡོངས་ལུ་ཏེ་ད་ངོ་སྤྲོད་ས་ཅིག་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཕུལ་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་བས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ནཱ་གི་ཆུང་ཀུ་ཁར་ཏེ་ད་སྐུ་ཡོན་འདི་ཚུ་ག་ཏེ་ག་ཏེ་ར་བཞེས་ཡི་ག་ག་ཅི་ག་ཅི་ར་བཞེས་ཡི་ག་དེ་ལས་ཕྱག་ལཱ་ག་དེ་སྦེ་ར་གནང་སྟེ་སྦེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་གནས་སྟངས་ནང་ལྷོད་ཅི་ག་ཉམས་མྱོང་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ལགས་ངོ་སྤྲོད་འདི། ལགས་ལེགས་པའི་ཕྱི་མི་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། མ་པ་ཆུང་ཀུ་ག་ལས་ར་ཏེ་ང་ར་ཧེ་མ་དཔེ་ཆ་འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ར་ཏེ་འབྲུག་གཞུང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་སྦོམ་ཡོད། ཆུང་ཀུ་ག་ལས་ར་ཏེ་ལོ་བཞི་ལས་དེ་ཅིག་ཁར་ང་ར་མར་རྒྱ་ལུ་བཏང་ད་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་དར་ཇི་ལིང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ནོརཐ་པོའིནཊ་ཟེར་མི་གི་སློབ་གྲྭ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་གཞུང་གི་ཏེ་སི་ཀོ་ལར་ཤིབ་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་མར་ལུ་སློབ་རིམ་10ཚུན་ཚོད་མར་ལས་མཐར་འཁྱོལ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་ལས་ཤེས་རབ་རྩེ་འགྱོ་ཞིནམ་ལས་11དང་12དེ་ཕར་ལས་མཐར་འཁྱོལ་ཞིནམ་གི་ཤུལ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཌོག་ཊར་གྱི་MBBSགི་སྦྱོང་བརྡར་ལྷབ་པར་མར་བང་ལ་དེཤ་འགྱོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ཏེ་མར་ལུ་ལོ་དྲུག་ལྷགཔ་ཅིག་ཏེ་དཔེ་ཆ་ལྟ་བའི་ཤུལ་ལུ་ཏེ་ང་ར་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ལོག་འོང་སྦེ་ཏེ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་སྨན་ཁང་ཁག་སོ་སོ་ནང་ལུ་ཕར་ར་ང་ར་གིས་ཏེ་ལཱ་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཏེ་མར་དང་པ་ར་ཏེ་ནཱ་ང་བཅས་ར་ཐིམ་ཕུག་གཙོ་བསྟེན་སྨན་ཁང་ནང་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་ལས་དར་དཀར་ནང་ལུ་ལོ་གཉིས་དེ་ཅིག་ཏེ་མར་གྱི་ཌོག་ཊར་སྦེ་སྡོད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེའི་ཤུལ་མར་རྩི་རང་ལུ་ཏེ་ང་ར་ཟླཝ་དག་པ་ཅིག་སྡོད་པའི་ཤུལ་ལུ་ཏེ་ལོག་ཨ་ལུ་མཁས་མཆོག་གི་སྦྱོང་བརྡར་ཅིག་གོ་སྐབས་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ལོག་མར་ཨིན་ཌི་ཡ་ཏེ་ལུ་དམག་མི་གི་ ང་བཅས་སྨན་ཁང་གི་སློབ་རིམ་སྦྱང་ཚུགས་ཀྱི་ནེམ་ས་གོ་AFMCཟེར་མི་ཅིག་ཡོད་ལགས། ཡོངས་གྲགས་ཅིག་ཨིན། ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ལོ་གསུམ་གྱི་ཏེ་ཨ་ལུ་གི་མཁས་མཆོག་གི་སྦྱོང་བརྡར་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། མར་ལས་ལོག་འོང་ཞིནམ་ད་དེ་ལས་ང་ཕར་ང་བཅས་མོང་སྒར་གྱི་གཙོ་བསྟེན་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་ལོ་གསུམ་དེ་ཅིག་ཕྱག་ཞུ་ཡི། དེ་གི་ཤུལ་མ་ལུ་ཏེ་ང་ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་ལུ་དོ་རུང་ང་བཅས་ར་ཏེ་མི་མང་གི་ང་བཅས་ར་གསོ་བ་གི་ཞབས་ཏོག་གི་དོན་ལུ་པབ་ལིཀ་ཧེལཐ་སླབ་མི་ཨ་ནི་གི་ཏེ་མཱསི་ཊར་ཅིག་རྐྱབ་པར་འགྱོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་མར་ལས་ལོག་འོང་ཞིནམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་དང་པ་དམངས་གཙོ་གི་ལམ་ལུགས་འདི་2008ལུ་འགོ་བཙུགས་ཡི་གི་སྐབས་འདི་ལུ་ཏེ་2007ལུ་ཏེ་གོ་སྐབས་བཟང་པོ་ཅིག་ཨིན་པས། དེ་ནང་དེ་ནི་ནང་ལས་དེ་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་བ་བཏོན་ཏེ་མི་ལེ་ཤ་འཛུལ་མི་མིན་ནུག་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཏེ་ད་ང་བཅས་བཟུམ་ཅིག་ཏེ་ཡོན་ཏན་མ་ལྷོད་དེ་ཅིག་ང་བཅས་ར་འབྲུག་གཞུང་གིས་གནང་འབད་བའི་ཤུལ་ལུ་ཏེ་དེ་ནང་དེ་ནི་ལས་ང་བཅས་ར་དམངས་གཙོ་གི་ལམ་ལུགས་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཌིག་རི་དགོ་མི་གི་མི་ངོམ་འདི་ཚུ་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོཔ་སྦེ་འདུག། ཏེ་དེ་ནང་ལུ་མི་གནམ་མེད་ས་མེད་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཏེ་ང་གིས་དགོངསམ་ཞུ་སྦེ་ང་བཅས་དང་པ་ར་2008ནང་ལུ་ཏེ་དམངས་གཙོ་གི་ལམ་ལུགས་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནཱ་བཅའ་མར་གཏོགས་པའི་སྐབས་དེ་ལས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་འདེམས་ངོ་སྦེ་ཏེ་ང་སྤུ་ན་ཁ་ང་བཅས་ར་གླིང་མུ་ཁ་སྟོད་ཝང་གི་འདེམས་ཁོངས་ནང་ལས་ཏེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི། ཏེ་དེ་ང་གྲུབ་འབྲས་ཐོན་མ་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དེ་མཇུག་བསྡུ་བའི་ཤུལ་ལུ་ཏེ་ང་ར་གིས་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་དབྱེ་བ་དཔྱད་བལྟཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཚོགས་པ་གཉིས་པ་ལྷགཔ་ཅིག་དགོ་པས་ཟེར་མནོ་སྟེ་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ཚུ་ལུ་གདམ་ཁ་ཏེ་ཕུལ་ནི་གི་གོ་སྐབས་མངམ་ཏེ་ཕུལ་དགོ་པས་ཟེར་མནོ་སྟེ་ཏེ་ང་བཅས་ཚོགས་པ་གསརཔ་ཅིག་གཞི་བཙུགསཔ་ད་ལུ་ཏེ་ང་ར་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་དེ་ལས་ང་བཅས་ཆ་རོགས་བསྟན་འཛིན་ལེགས་འཕེལ་དང་ཀརྨ་རྡོ་རྗེ་ང་བཅས་དག་པ་ཅིག་ ཏེ་གཅིག་ཁར་འཛོམས་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་ཅིག་གཞི་བཙུགས་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནཱ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་2013ལུ་ཡང་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི། ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཡང་གྲུབ་འབྲས་ཐོན་མ་ཚུགས། ཏེ་ཨ་ནི་གི་ཐོན་མ་ཚུགས་མི་གི་ཤུལ་ལུ་ང་ར་གིས་མནོ་བསམ་ག་ཅི་བཏང་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་གཙོ་བོ་བཏོན་ཏེ་མེན་པར་ང་བཅས་ར་བདག་སྐྱོང་དང་སྲིད་བྱུས་ལམ་ལུགས་འདི་ཚུ་ཡང་ག་ར་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་མནོ་སྟེ་ ཏེ་ཐོ་རེ་ང་བཅས་ད་རེས་ང་བཅས་ར་གི་བློན་ཆེན་ཌོག་ཊར་བློ་གྲོས་དང་ང་བཅས་གཉིས་ཆ་ར་ཏེ་བློ་གཅིག་ཁར་རྐྱབ་ཞིནམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་Master of Business Administration ཟེར་མི་གི་ཏེ་སྦྱོང་བརྡར་ཅིག་ཏེ་ནཱ་ང་བཅས་སེམས་རྟོགས་ཁ་ལུ་སྦེ་ཐོ་རེ་ལོ་གཅིག་དཔེ་ཆ་ལྟ་སྡོད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་གི་ཤུལ་མ་ལུ་ཏེ་དེ་ལས་ང་བཅས་ད་རེས་2018གི་བཙག་འཐུ་འདི་ནང་ལུ་ང་བཅས་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། བློན་པོ་ད་ཅི་མ་པ་ད་ང་བཅས་ར་གསོ་བའི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ད་དེ་ལས་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཁྱད་ཆོས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྦེ་ཤེས་ཡོན་འདི་ཚུ་སྦྱང་དོ་བ་སྨོ་ལགས། ནཱ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་གསོ་བའི་གི་ནང་ལུ་ཏེ་ཌོག་ཊར་གྱི་ཏེ་ད་ ཤེས་ཚད་འདི་ཏེ་རིམ་པ་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་སྦྱང་དོ་ནུག་ལགས། སྦྱང་ཚར་བའི་རྗེས་སུ་ལུ་ཏེ་ཕི་ནཱ་ལུ་ད་གསོ་བའི་གི་ལྷན་ཁག་འདི་ནང་ལུ་ཕྱག་ཕྱིད་ཞུ་འགྱོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་འོས་འབབ་དང་ལྡན་དོ་དོ། གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་ད་ག་ལས་ལྷག་པའི་གི་ཕྱག་ཕྱིད་ཞུ་ཞིནམ་སྦེ་ཏེ་ནདཔ་སྟོང་ཕྲག་སྟོང་ཕྲག་ལུ་ཕན་ཐོགས་ནི་གི་ ཏེ་ས་གོ་ཞུ་ནུག་ལགས། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་ཞུ་རུང་ད་འདི་ནང་ལས་སྲིད་དོན་ནང་གདམ་ཁ་གནང་དགོ་པས་འདི་ལགས། མ་པ་ད་ཅི་ང་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། མ་པ་ང་བཅས་ཀྱི་སྨན་ཁང་གི་ལཱ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་དེ་བ་ཡང་ལྷག་པའི་ང་བཅས་ར་གི་དམངས་གཙོ་གི་ལམ་ལུགས་འདི་ཏེ་མ་འོངས་པ་ལུ་ག་ཅི་ར་ཐག་བཅད་དེ་ར་འབད་རུང་སྲིད་ལས་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཞིནམ་སྦེ་འབད་རུང་ང་བཅས་ར་གཞུང་འབད་རུང་ཏེ་བློན་པོ་ལྷན་རྒྱས་འབད་རུང་ག་ར་སྲིད་ལས་འབྲེལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ ཐོན་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཏེ་ང་གསོ་བའི་གི་ནང་ལུ་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་བའི་སྐབས་འདི་ལུ་ག་དེ་སྦེ་མཇལ་ཏེ་ར་འབད་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ར་སྟབས་མ་བདེཝ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་སྲིད་བྱུས་ལས་བརྟེན་ཏེ་མེན་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་སྲིད་བྱུས་འདི་སོར་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་ལཱ་འབད་དེ་ཨ་ནི་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་སོར་ནི་གི་གོ་སྐབས་མིན་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་སྨན་ཁང་གི་ལམ་ལུགས་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བསྒྱུར་བཅོས་བཟོ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སྲིད་བྱུས་ར་སོར་དགོཔ་འདུག་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་སྲིད་བྱུས་སོར་ནི་གི་དོན་ལུ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ང་བཅས་ར་སྲིད་ལས་འབྲེལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་འོང་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཕར་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་དྲུང་འཚོ་ཅིག་སྦེ་ར་སྡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་རའི་གདོང་ཁར་འོང་མི་གི་ནདཔ་འདི་ཚུ་འདི་ང་བཅས་ར་གིས་སྨན་བཅོས་འབད་ཚུགས་པས། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་གི་སྨན་ཁང་འདི་དེ་བ་ཡང་ལྷག་པའི་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་སྨན་ཁང་གི་ཞབས་ཏོག་འདི་ཚུ་མི་སེར་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་བཟོ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སྲིད་བྱུས་འདི་སོར་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་སྲིད་བྱུས་འདི་སོར་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སྲིད་དེ་ལས་ཐོན་ཏེ་ར་ག་སྦེ་ཏེ་གཞུང་སྐྱོང་ནང་འགོ་འོང་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ང་གིས་ཕར་སྨན་ཁང་གི་ལཱ་འདི་བཞག་ཞིནམ་ཏེ་ང་སྲིད་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཅི་ད་ནཱ་གི་ཤེས་ཡོན་སྦྱང་ཐངས་ཀྱི་རིམ་པ་ལུ་ཏེ་ད་ང་ར་གིས་ཉན་དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ད་ནཱ་ཉམས་མྱོང་འདི་ཚུ་ལུ་བལྟཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་རེས་འོས་འབབ་འདི་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་གི་བློན་པོ་སྦེ་མཛདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་གསོ་བ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་དཀའ་ངལ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་མ་པ་ད་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་ནང་གསུང་གྲོས་གནངམ་ད་འདི་ཏེ་བསྟུན་གྲོས་སྦུག་ལུ་བཙུགས་ནི་འོང་ག་ཡང་མི་ཤེས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་རང་རྐྱང་གིས་ཏེ་ད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་མཁྱེན་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ཤེས་སྦེ་འབད་བའི་སྒང་ལས་ད་ཨ་ནི་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་ཐད་ཀར་དུ་ཏེ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་གྲོས་བསྡུར་འབད་མ་དགོ་པར་ཞིནམ་ལས་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་གི་འོས་འབབ་ཅིག་ཡོདཔ་བཟུམ་སྦེ་མཇལཝ་མས་ལགས། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་ད་རེས་ད་ཕྱི་འབྲེལ་ལྷན་ཁག་ནང་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་གཉིས་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་མཇལ་ཡི་ག་ཅིག་ ལགས། ལགས་མ་པ་ཏེ་ང་ར་གིས་ཏེ་གདམ་ཁ་འདི་མ་རྐྱབ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ར་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ད་རུང་ང་བཅས་ར་བློན་ཆེན་དང་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་བཀོད་ཚོགས་ཀྱིས་སྦེ་ཏེ་ང་གིས་ཕྱི་འབྲེལ་ལྷན་ཁག་ནང་ལུ་འགྱོ་དགོ་པས་ཨིན་པས། ཏེ་ང་གིས་ཕྱག་ག་ཏེ་འགྱོ་རུང་ང་གིས་ཕྱག་ཞུ་ཚུགས་ཚུགསཔ་སྦེ་ར་སྡོད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨིན་ཏེ་འདི་མ་པ་ལས་འབད་ཆི་མི་ཁྱོད་ར་གིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་མི་མང་ཤོས་ཀྱིས་ར་ཏེ་ང་གསོ་བ་ནང་ཅིག་ག་ར་གིས་རེ་བ་བསྐྱེད་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཏེ་མནོ་བསམ་བཏང་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ནང་ལུ་ང་ར་གིས་འགྱོ་བ་ཅིན་ཧེ་མ་ང་ར་གི་མནོ་བསམ་བཏང་ཐངས་དེ་ལས་ང་ར་གི་འཛོལ་བ་ག་ཅི་ཡོད་ག་དེ་ནང་ལུ་ལྕོགས་ག་ག་ཅི་ཡོད་ག་ང་ར་གིས་ཧེ་མ་ལས་དེ་ནང་ལུ་ལཱ་འབད་ནི་དེ་གིས་ ཏེ་ཡང་ཅིན་ང་ར་གིས་མནོ་མི་འདི་ཡང་ཅིན་འཛོལ་འོང་ག་ཡང་མི་ཤེས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ང་བཅས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཏེ་བསྟུན་གྲོས་སྦུག་ལུ་བཙུགས་རྐྱབ་ད་ལུ་རང་གི་ཧེ་མ་གི་དཔེ་ཆ་འབད་རུང་འདྲ་ཉམས་མྱོང་འབད་རུང་འདྲ་དེ་ལས་མེན་པར་སོ་སོ་ཅིག་ནང་འགྱོ་བ་ཅིན་ཏེ་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་འགྱོ་ནི་གོ་སྐབས་འདུག་ལགས། ཏེ་རུང་མ་ལས་གསུང་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཉན་ནི་གི་གོ་སྐབས་འདུག་ལགས། ཏེ་དེ་ལས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་དབྱེ་བ་དཔྱད་ནི་གི་གོ་སྐབས་འདུག་ད། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་ར་གིས་བལྟ་སྟེ་ར་འབད་རུང་ཏེ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ལྷན་ཁག་མ་པ་ལས་ར་རང་དང་མཉམ་འབྲེལ་བ་མེདཔ་ཅིག་ནང་འགྱོ་འགྱོ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་རོགས་ག་ར་གིས་སླབ་མི་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཉན་རང་གིས་དབྱེ་བ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་དཔྱད་ཞིནམ་སྦེ་ཏེ་ཐག་བཅད་ནི་གི་གོ་སྐབས་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་གསོ་བ་བཟུམ་ཅིག་ནང་འབད་བ་ཅིན་ང་ར་གིས་ཧེ་མ་དེ་ནང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཨ་ནི་མི་བཏུབ་པས། ཨ་ནི་ལྕོགས་གུ་རྐྱབ་དགོ་པས་ཟེར་ང་ར་གིས་ཧེ་མ་ལས་མནོ་བསམ་བཏང་ནི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་འཛོལ་འཛོལ་འོང་ག་ཡང་མི་ཤེས། ལ་ལུ་ཅིག་བདེན་པ་འོང་ག་ཡང་མི་ཤེས། དེ་ནང་དེ་ནི་ནང་ལས་ང་བཅས་ཨ་ནི་ལྷན་ཁག་ནང་སྡོད་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་རང་བ་ལྕོགས་གྲུབ་ཡོད་མི་ལེ་ཤ་ཡོད་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་རང་གི་གོ་གནས་ལས་འབད་རུང་ལོ་གྲངས་ལས་འབད་རུང་རང་གི་རང་བ་ལྷག་སྦོམ་ལེ་ཤ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་དང་མཉམ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཚུགས་ག་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཏེ་ད་རེས་ང་ར་གིས་ཨ་ནི་སྦེ་བལྟཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་རེས་ང་ཕྱི་འབྲེལ་ལྷན་ཁག་ནང་འགྱོ་སྟེ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་གོ་སྐབས་བཟངམ་ཅིག་སྦེ་ར་མཇལཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ལྷན་ཁག་གཞན་དང་ཕྱདཔ་ད་ལུ་ད་ལོ་རྒྱུས་ལུ་སྦེ་ཤེས་དོ་ཡོད་པས་ན་མ་ཤེས། ཏེ་ད་མ་པ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་གཏན་གཏན་སྦེ་ཞུ་ནི་མེད། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་དཔེར་ན་ཞབས་ཏོག་ལྷན་ཁག་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དེ་ནང་ལུ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་གོང་འཕེལ་དང་ཏེ་ད་མཐུན་རྐྱེན་གོང་འཕེལ་གཏང་དགོཔ་གཞི་རྟེན་མཐུན་རྐྱེན་གོང་འཕེལ་གཏང་དགོ་པའི་ཕྱག་ལཱ་ལེ་ཤ་རྒྱུད་འབྲེལ་ལྷན་ཁག་འབད་རུང་དེ་བཟུམ་ཏེ་ད་མང་ཤོས་ཅིག་ར་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་ནང་སྲིད་ལྷན་ཁག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ཊི་ཊི་བི་གི་ཏེ་ད་ཉེན་སྲུང་འབད་རུང་ར་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་མཛད་དགོཔ་སྦོམ་སྦེ་བཟུམ་ ཏེ་ཕྱི་འབྲེལ་ལྷན་ཁག་དེ་ནང་ལུ་ཨ་ཙི་ཙི་འཇམ་ཏོང་བཟུམ་མའི་གི་ཚོར་སྣང་རེ་བྱུང་སྲིད་དེ་འབད་དོ། ད་བློན་པོ་ཕར་ད་མ་པ་གམ་འདི་མ་ལང་མས་ལགས། ད་ག་དེ་སྦེ་ཚོར་ཡི་ག་ཅིག། ལགས། མ་པ་ལྷན་ཁག་འདི་ག་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ད་རེས་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་དང་ཏེ་དུས་ཀྱི་འགྱུར་བ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་འབད་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཕྱི་འབྲེལ་ལྷན་ཁག་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེཝ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་གཙོ་བོ་བཏོན་དགོཔ་སྦེ་མཇལཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་འདི་དང་གཙོ་བོ་འདི་ར་ང་བཅས་ར་རང་དབང་རང་བཙན་འདི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཕྱི་འབྲེལ་ལྷན་ཁག་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གཙོ་བོ་བཏོན་དགོ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་དང་ཕུ་ལས་ར་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཞབས་དྲུང་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཏེ་བཞུགས་པའི་སྐབས་ལུ་ར་ཏེ་ང་བཅས་རང་དབང་རང་བཙན་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གཙོ་བོ་བཏོན་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་མི་དབང་ཡབ་སྲས་ཚུ་གི་སྐུ་དང་མཐུན་པ་ལས་བརྟེན་དེ་ཚུ་གི་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བརྩམས་ཏེ་གི་སྦེ་ད་རེས་ང་བཅས་ར་འབྲུག་མི་མི་སེར་ག་ར་རང་དབང་རང་བཙན་སྦེ་སྡོད་ནི་འདི་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དེ་ག་ཅི་ལུ་གཙོ་བོ་བཏོནམ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་རག་ལས་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་རེས་ཀྱི་གནས་སྟངས་འདི་ཏེ་མཇལཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཏེ་ད་ཧེ་མ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་གོང་འཕེལ་མེད་པའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་སྡོད་ནུག་ལགས། ད་ང་བཅས་2023ལས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་མེད་མི་ནང་ལས་ང་བཅས་བར་མ་ནང་ལུ་ཏེ་འགྱོ་བའི་དུས་ཚོད་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ང་བཅས་ལུ་ཏེ་རུང་གྲོགས་རམ་འབད་མི་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཚུ་མང་ཤོས་ར་རུང་གྲོགས་རམ་འདི་ཚུ་ག་ར་རུང་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་གཞན་ཁར་ལུ་འབག་སྟེ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་དུས་ཚོད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཕྱི་འབྲེལ་གྱི་སྲིད་བྱུས་དང་ཏེ་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་དང་ང་བཅས་ར་ཏེ་མཐུན་ལམ་འདི་ཚུ་ཏེ་ག་དང་ག་བཟོཝ་དྲག་ག། ད་ལྟོ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་སྒྲིང་སྒྲི་བཟོ་ཚུགས་ག། ཏེ་བཞག་ཚུགས་ག། ཨ་ནི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་རག་ལས་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་ར་གི་ད་ལྟོ་འགན་ཁུར་འདི་བལྟཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་བའི་ཁར་ལུ་ཏེ་འགན་ཁུར་སྦོམ་སྦེ་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། བློན་པོ་ད་ཅི་མ་པ་ནཱ་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་ར་ཨིན་ད། ཅིག་ལས་འགོ་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ལཱ་འཇམ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཚོར་ཡི། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ས་གོ་ནང་ལྷོད་ཅི་ལས་ས་གོ་ནང་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཡང་ལཱ་ག་ཧེ་འདི་མི་ཤེས་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་བློན་པོ་གིས་ཕར་ཕེབས་ཞིནམ་སྦེ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལྷན་ཁག་འདི་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཅིག་དང་ཏེ་ཕྱི་འབྲེལ་གྱི་སྲིད་བྱུས་དང་འདི་ཚུ་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཨིན་པས་ཏེ་ནཱ་གིས་མཇལ་ནུག། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་གསུངས་ད་ལོ་རྒྱུས་བཤད་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་བློན་པོ་འདི་ཚུ་ད་རེས་མང་ཤོས་ཅིག་ར་ས་གོ་ནང་ལུ་སྨོ་ལགས། ད་ནཱ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་གསོ་བའི་གི་ལྷན་ཁག་ནང་ཕྱག་ལཱ་གནང་གནངམ་མས། ཏེ་ད་རེས་ཐད་ཀར་དུ་ཕར་ཕྱི་འབྲེལ་ལྷན་ཁག་ནང་འབདཝ་ད་ལུ་ཕྱི་འབྲེལ་གྱི་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་འགོ་ལས་ར་ཚར་གཅིག་གཟིགས་དགོཔ་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་ད་ཚོར་སྣང་རེ་བྱུང་སྲིད་ཅི་ནུག། མ་པ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་མཇལཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་མང་ཤོས་ཀྱིས་ར་མ་མཁྱེནམ་དང་མ་གཟིགསཔ་འདི་མི་འོང་ལགས། ད་སྲིད་བྱུས་དང་འདི་ཚུ་ཐད་ཀར་དུ་ར་ཨིན་ད་ར་འབད་ཞུ་བློན་པོ་གིས་ད་རེས་ཟླ་ངོ་གཅིག་དེ་ཅིག་གི་རིང་ལུ་ད་མ་ལམ་ཅིག་གི་རིང་ལུ་ད་ཕྱི་འབྲེལ་ལྷན་ཁག་ནང་ཕེབས་སྦེ་འབདཝ་ད་ཕྱི་འབྲེལ་སྲིད་བྱུས་དང་འདི་ཚུ་གི་གནས་སྟངས་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་ར་གཟིགས་དོ་ག་ལགས། ང་བཅས་ཕྱི་འབྲེལ་གྱི་སྲིད་བྱུས་དང་ལམ་ལུགས་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་ར་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་མི་སེར་རེ་རེ་གིས་མཁྱེན་དགོཔ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནི་གི་སྲིད་བྱུས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་འདི་རང་དབང་རང་བཙན་སྦེ་སྡོད་མི་འདི་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་ང་ར་ཕར་ཟླཝ་གཅིག་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ཏེ་ང་ར་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ག་ར་དང་མཉམ་འབྲེལ་བ་འཐབ། ཏེ་ང་ར་གིས་ཏེ་ཡིག་ཆ་འདི་ཚུ་ག་ར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མཇལ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ལྟོ་ང་ར་གིས་ད་ཅི་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་རུང་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་མཛད་མི་འདི་ཚུ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་སྡོད་ནུག། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ར་ཏེ་དེ་སྒྲིང་སྒྲི་བཞག་མི་ཁར་ལུ་དེ་བ་ཡང་སྒྲིང་སྒྲི་བཟོ་ནི་གི་ཏེ་ང་བཅས་འགན་ཁུར་འབག་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་རུང་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་རུང་མཛད་མི་འདི་ཚུ་ཡང་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་མཛད་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་རུང་ང་བཅས་ར་ཡར་ཏེ་བྱང་ཁ་ཐུག་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རུང་རྒྱ་མི་གིས་དེ་སྦེ་མར་ལུ་རྒྱ་ནག་གིས་སྦེ་སྦེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཨ་ནེམ་ཅིག་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་སྦེ་བཞག་མི་འདི་ག་ར་ང་བཅས་ར་སྲིད་བྱུས་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་པས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་གཙོ་བོ་བཏོན་དགོཔ་སྦེ་ང་ར་གིས་མཇལཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ང་ར་གིས་ག་ད་ག་ར་དང་ཏེ་འབྲེལ་བ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འཐབ་ཅི། ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ལམ་འདི་ཚུ་ཡང་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་བརྩམས་བཞག་ནུག། ཨ་ནི་གུ་ད་ང་ར་གིས་ད་རེས་ལོ་ལྔ་ནང་ལུ་དེ་བ་ཡང་ལྷགཔ་སྦེ་སྒྲིང་སྒྲི་སྦེ་འབད་ནི་གི་ཏེ་རེ་བ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ ལགས། ལགས། ད་བློན་པོ་མ་པ་ད་ཕྱི་འབྲེལ་གྱི་སྲིད་བྱུས་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་དང་དེ་ཚུ་ང་བཅས་ཧ་ལམ་ཅིག་ད་བློན་པོ་ད་ལྟོ་ཕར་བྱོན་ཏེ་སྦེ་ཟླ་ངོ་གཅིག་ལས་བརྒལ་ལང་མ་ལང་ཅིག་ལས་མ་འགྱོ། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་ད་ཁ་གསལ་སྦེ་མི་ཞུ་ལགས། ད་ནཱ་ཕར་གོམས་འདྲིས་ཚུད་ཅིག་ཡུན་རིངམོ་འགྱོ་འགྱོ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞུ་ནི་གོ་སྐབས་རེ་ཏེ་ད་ཐོབ་འོང་ག་མི་ཤེས། ད་གཅིག་འདི་ལགས། ད་ང་བཅས་ཞི་གཡོགཔ་དང་དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་བརྡ་བརྒྱུད་དེ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་མཉམ་འབྲེལ་དང་འབྲེལ་བ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་མཛད་ནི་ཨིན་ན་ཟེར་བའི་གི་དོགས་པ་ཅིག་སེལ་དགོཔ་ཁག་ཆེ་ཡི་ལགས། དེ་ཆེ་དགོཔ་ནི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་འདས་པའི་གཞུང་ཚུ་ལུ་ང་བཅས་ཁ་བཏངམ་རྩ་དང་པོ་ལས་མེན་ལགས། ད་དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་བཙག་འཐུ་གི་སྐབས་བསྐྱུད་བསྒྲགས་ཀྱི་སྐབས་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ག་ར་ངལ་རངས་ཡོད་ལགས། ད་ཞི་གཡོགཔ་དེ་ཚུ་ལུ་ཡང་པ་ཞི་གཡོགཔ་དེ་ཚུ་ཕྱག་ལཱ་གནམ་མེད་ས་མེད་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་མཛད་པས་ཟེར། བརྡ་བརྒྱུད་ཚུ་ལུ་འབད་རུང་ཞལ་དཀའཝ་སྤྱད་དོ་ཟེར། གནམ་མེད་ས་མེད་ལཱ་ཁག་པས་སྨོ་ཟེར་ཏེ་ལགཔ་བཏགས་གོ་བཅུག་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་འབད་བའི་གནས་སྟངས་ཨིན། ཏེ་ཚར་གཅིག་གོ་གནས་འདི་ཐོབ། ཏེ་ས་གོ་ནང་ལྷོད་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཏེ་འབད་རུང་ཏེ་ནཱ་ལས་ཞུ་མི་འོང་ཡང་མ་གསུང་མི་འདི་ཁ་སུ་ཅིག། དེ་ལས་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྟེ་འབད་རུང་མང་ཤོས་ཅིག་ར་ཏེ་ཚོགས་བརྡ་གི་ཐོག་ལས་མ་གཏོགས་ཅིག་ཏེ་ཧན་ཏོང་ཏོ་དང་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་འགྱོ་མ་བཏུབ་པའི་གནས་སྟངས་ལེ་ཤ་ར་ཤར་ཡི་ལགས། ཏེ་ད་རེས་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་གི་མི་རྗེ་བློན་པོ་བློན་ཆེན་གྱིས་གཙོས་པའི་གི་ད་བློན་པོ་ཚུ་གི་དུས་སྐབས་ད་ལུ་ཏེ་དེ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་འབྲེལ་བ་དང་མཉམ་འབྲེལ་ཅིག་འཇམ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་འཐབ་ཚུགས་ནི་གི་དོན་ལུ་ཏེ་བརྡ་དོན་འདི་ཚུ་ཐད་ཀར་དུ་ཐོབ་ནི་དང་དེ་ལས་ད་ཞི་གཡོགཔ་འདི་ཚུ་ལུ་འབད་རུང་བྱམས་སྐྱོང་གི་སྒོ་ལས་བདག་འཛིན་འཐབ་སྟེ་སྦེ་བཀོད་ནི་གི་ ཐུགས་བསམ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་བཞེས་དོ་ལགས། ལགས་སོ། སློབ་དཔོན་འཆི་མེད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་གི་དྲི་བ་ཅིག་ཨིན་པས་ལགས། ཨ་ནི་ང་བཅས་ཧེ་མ་གཞུང་ཕྱོགས་ནང་མེན་པར་ང་བཅས་ཏེ་ཚོགས་ཁང་ནང་ལུ་མི་སྡེ་ར་འབད་རུང་ང་བཅས་ཕྱི་ཁར་སྡོད་པའི་སྐབས་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་ར་མཇལ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་བསྐྱུད་བསྒྲགས་སྐབས་ལུ་ཡང་ཞུ་ཡི་ལགས། ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་གཞུང་འདི་ག་གིས་སྐྱོང་སྟེ་ར་འབད་རུང་ང་བཅས་ར་གཞུང་གཡོགཔ་འདི་ཚུ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་བས་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་རུང་ཕྱག་ལཱ་ག་ར་ཁོང་གིས་མཛདཔ་མས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལས་ཁོང་ར་ལུ་རུང་འགན་འཁྲི་དང་ཏེ་ཁོང་རའི་འགན་ཁུར་འདི་ཚུ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་རང་དབང་སྦེ་སྤྲོད་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། དེ་ནང་ལས་ནཱ་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་བརྡ་བརྒྱུད་འདི་ཚུ་ཡང་གོ་བ་འདི་ཚུ་ཏེ་དུས་ཚོད་ནང་ལུ་ཏེ་རུང་ཕུལ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་གི་མི་སེར་ཚུ་ག་ར་ལུ་ཏེ་གོ་བ་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སྤྲོད་ཐོབ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སྟབས་མ་བདེཝ་མི་ཐོན་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ང་བཅས་ད་རེས་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་གི་གཞུང་གིས་ག་དེ་སྦེ་ང་བཅས་གསུང་གྲོས་གནང་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནི་བརྡ་བརྒྱུད་དང་ཕྱད་ནི་གི་ཟླ་རིམ་རུང་རེ་རེ་སྦེ་བཞག་ནུག་པ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཡུན་རིང་ར་རིངམ་མས་ཟེར་ལགས། ལགས། ཏེ་ཟླཝ་སྦེ་མ་འགོར་བར་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་བདུན་ཕྲག་རེ་རེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་བརྡ་བརྒྱུད་ཚུ་དང་ཕྱད་པ་ཅིན་ཏེ་རུང་དྲི་བ་དྲིས་ལན་ག་ཅི་ར་འབད་དེ་ར་འབད་རུང་རུང་ཁོང་གི་དྲི་བ་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཏེ་ལན་ཕུལ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་དེ་ལས་རུང་ཁོང་གིས་མི་སེར་ཚུ་ལུ་གོ་བ་སྤྲོད་ནི་འདི་ཏེ་ལེ་ཤ་འཇམ་ནི་མས་ལགས། ཏེ་གཅིག་འདི་ཨ་ནི་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གཙོ་བོར་བཏོན་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། གཉིས་པ་སོངམ་ད་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་བློན་ཆེན་གྱིས་ཏེ་རུང་བརྡ་བརྒྱུད་ཚུ་དང་མཉམ་ཏེ་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྟེ་དེ་སྦེ་ར་གསུངས་དེས་ལགས། ཏེ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་འགན་ཁུར་འདི་ང་བཅས་གཞུང་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ང་བཅས་ར་བརྡ་བརྒྱུད་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་འགན་ཁུར་འདི་ལེན་དགོ་ཟེར། ཏེ་འཛོལ་བ་ཨིནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དེ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་རུང་ཁྲིམས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་ལཱ་འབད་དགོ་པས་ཟེར། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ག་དེ་དྲག་དྲག་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར། ཏེ་ད་ལྟོ་ཁྱོད་ཀྱིས་གསུངས་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གཞུང་གཡོགཔ་དང་བརྡ་བརྒྱུད་ཚུ་དང་མཉམ་འབྲེལ་བ་འཐབ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཡར་ལས་ལྟག་ལས་མར་ཏེ་བསྐྱོད་རྒྱ་བསྐྱེད་ནི་གི་སྦེ་མེན་པར་ང་བཅས་མི་སེར་ལུ་ཧེ་མ་ལས་ར་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་མི་སེར་གྱི་ཕྱག་ཞུ་ནི་སྦེ་བསྐྱལ་དགོཔ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་མི་སེར་གྱི་ཕྱག་ཞུ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རུང་མར་ལས་ཁོང་གི་རེ་བ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཡར་ལས་མར་ཕྱག་ཞུཝ་ད་ལུ་ཏེ་རུང་ཕྱག་ལཱ་མཛད་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་གཞུང་གཡོགཔ་འདི་ཚུ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཁོང་ལུ་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཏེ་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་འབད་ར་ལཱ་འབད་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེཝ་སྦེ་མཇལཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་བློན་པོ་ད་རུང་ཅིག་ད་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ཚུ་གི་དབང་དུ་བཏང་སྟེ་འབད་ཞུ་རུང་ད་སྲིད་དོན་ལས་འགྲོ་མི་ཅིག་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་བཙག་འཐུ་ལས་འགྲོ་མི་ཅིག་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ད་ལོ་ལྔ་གི་རིང་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་མི་བཏུབ་པས་ལགས། ནཱ་ཕར་ལུ་ཏེ་ད་གཞུང་སྐྱོང་ནི་གི་གོ་སྐབས་སྦེ་ཐོབ་དགོ་པས། དེ་བཟུམ་སྦེ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་ནི་གི་གོ་སྐབས་སྦེ་ལེན་དགོ་པས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་གཅིག་ལས་འགོ་བཙུགས་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་སྲིད་དོན་པ་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ར་ཏེ་ད་ཞི་གཡོགཔ་འབད་རུང་འདྲ་དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་སྤྱིར་བཏང་མི་སེར་འབད་རུང་འདྲ་ལང་ཤོར་ཅིག་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་བཏངམ་མེན་ན་མནོ་བའི་གི་དོགས་པ་ཅིག་ཟ་དགོཔ་ཐོནམ་མས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་བློན་པོ་ལྷན་རྒྱས་ཅིག་འབད་རུང་གཙང་བཞུགས་མི་དེ་ཡོད་པས་ལགས། འགྲུལ་འཕྲིན་ཏེ་ད་མོ་བཱའིལ་ཏེ་ད་འགྲུལ་འཕྲིན་ཕུལ་ས་ལས་ཕུལ་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཕུལ་ས་ལས་ཕུལ་ཏེ་ག་ཏེ་ཡུ་རོབ་གཞུང་མ་ཏེ་འོ་ཤིག་ན་ཡུདཔ་ཅིག་རང་གི་ཏེ་ད་ཁྱིམ་ནང་གི་མི་བཟུམ་སྦེ་ར་ངོས་ལེན་འབད་ཞིན་ན་འབད་ག་ལགས། ཡུདཔ་ཅིག་ལས་ཏེ་གོང་དཔོན་གྱིས་ཐ་དམ་ཚིག་དེ་སྦྱང་དོ་བཟུམ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ས་སྟོང་ཡང་ལུས་དོ་བཟུམ་དེ་ལས་ད་དེ་ནང་ལུ་ད་ང་བཅས་ག་ར་འབད་རུང་ཨ་ཙི་ཙི་ས་སྟོང་བཞག་དགོཔ་ཁག་ཆེ། གེབ་སི་ལ་མེན་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་བཞག་དགོཔ་ཁག་ཆེ་བས་ལགས། དེ་ཚུ་ཡང་སྦྱང་མི་འདི་ང་བཅས་སྲིད་དོན་པ་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ར་ཨ་ཙི་ཙི་ལང་ཤོར་བཏང་ནི་མང་སུ་ཅིག་འགྱོཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་མེན་ན་མནོ་བའི་དོགས་པ་ཟ་ཡི། དེ་ཚུ་ཅིག་བདག་འཛིན་འཐབ་ནི་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཅིག་ཐུགས་བཞེད་གནང་དོ་ལགས། བློན་པོ་འཆི་མེད་ཁྱོད་ཀྱིས་གསུངས་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ག་ར་གིས་ཧ་གོ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ད་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་གི་གཞུང་མེན་ལགས། ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཏེ་རྫོང་ཁག་20དང་རྒེད་འོག་205གི་མི་སེར་གྱི་གཞུང་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་མཉམ་འབྲེལ་བ་འཐབ་མི་ང་བཅས་ར་གི་ཚོགས་པ་གི་ཏེ་ད་མངམ་ཅིག་ང་བཅས་ལུ་ད་བརྒྱུད་འཕྲིན་བཏང་པ་ཅིན་མངམ་ཅིག་ར་ང་བཅས་ར་གི་ཧེ་མ་ལས་འབྲེལ་བ་འཐབ་མི་འདི་ཚུ་གིས་དེ་སྦེ་མཛད་དོ་འོང་། མ་པ་ང་བཅས་འདི་ཧེ་མ་ལས་ར་ང་བཅས་ཞུ་ཞུ་ཞིནམ་ལས་ར་ཡོད་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་མ་པ་འདི་ང་བཅས་ར་མི་སེར་གྱི་ཕྱག་ཞུ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ། ཏེ་དེ་ནང་དེ་ནི་ནང་ལས་ང་བཅས་ར་གཅིག་གཅིག་གི་ལཱ་འབད་ཐངས་འདི་ཧ་གོ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེཝ་སྦེ་ཏེ་མཐོངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་རང་དོན་ལུ་མ་བལྟ་བར་འབད་ཞིནམ་ད་ང་བཅས་ར་སྤྱིར་བཏང་མི་སེར་ལུ་ཕན་མི་གི་ལཱ་འབད་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན་ནི་འདི་མ་པ་ང་བཅས་མི་རེ་རེ་གིས་ཏེ་རུང་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་ཚུ་ཡང་སེལ་ནི་འདི་ཁག་ཆེཝ་སྦེ་ར་མཐོངམ་མས། ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་འདི་ཚུ་ལམ་ལུགས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་འབད་བ་ཅིན་འདི་སྟབས་མ་བདེཝ་མི་མཐོང་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་ལམ་ལུགས་དང་ཏེ་ཁྲིམས་ལས་འགལཝ་གིས་ཏེ་ད་ཏེ་ལཱ་འབད་དགོ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཏེ་འདི་རྩ་དང་པོ་ལས་མི་རུང་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་མི་སེར་ག་ར་ལུ་འདྲ་མཉམ་སྦེ་ག་ར་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་ཏེ་མནོ་བསམ་དང་རེ་བ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ད་རུང་རེ་རེ་གིས་ཏེ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཏེ་རེ་རེ་ལུ་རུང་ཁོང་ར་ལུ་ང་བཅས་ར་སྲིད་བྱུས་དང་ཁྲིམས་ལས་ཏེ་ཁོང་ར་ལུ་མ་བཏུབ་པའི་ཡར་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་འདི་ཚུ་ལས་ཆ་རོགས་འབད་དགོཔ་འདི་ནི་ཏིག་ཏིག་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་འབདཝ་ད་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་ར་ག་ཅི་ཁག་ཆེཝ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ལམ་ལུགས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་ཁྲིམས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་འབད་དཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ག་ལུ་ར་ ཏེ་ཆ་རོགས་འབད་དགོཔ་འདི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ང་བཅས་དོན་ཆ་ར་འདི་ནང་ལུ་བཀལ་མི་འདི་ཏེ་དེ་གི་དོན་ལས་ཨིན་པས། ཏེ་འདི་ཚུ་ཏེ་མཛད་ནི་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་འགན་ཁུར་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། བློན་པོ་ད་རུང་ཅིག་ཡང་ནི་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་ག་ར་འབད་རུང་གྲུབ་འབྲས་ཅིག་ཐོན་ཏེ་ཡོད། གྲུབ་འབྲས་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཐོན་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཚུ་མི་སེར་ལུ་ཏེ་ད་གོ་བརྡ་སྤྲོད་ནི་འབད་རུང་འདྲ་གྲུབ་འབྲས་ཀྱི་གསལ་སྟོན་འབད་རུང་འདྲ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་བ་ཅིག་སྐྱེས་ཏེ་འོངམ་མས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ང་གིས་དཔེར་ན་ཟམ་ཅིག་རྐྱབ་ནི་འབད་བ་ཅིན་ཟམ་འདི་གྲུབ་སོ་ཡི་ཟེར། དེ་འབདཝ་ད་ཟམ་འདི་གྲུབ་མ་ཚུགས་པར་ལུས་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དེ་བ་ཨ་ནི་སྦེ་ལུས་སོ་ཡི་ཟེར་སླབ་ནི་ནང་ལུ་གཡང་ཟ་དོ་བཟུམ་ཐེ་ཚོམ་ཟ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ལུས་མི་ལེ་ཤ་ར་འདུག་པ་ལགས། ད་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ཏེ་ནཱ་བློན་པོ་གིས་འབད་དེ་འབད་ཟེར་རུང་ད་གྲུབ་འབྲས་ཐོན་མི་འདི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཞིན་ན་འབད་མ་ཚུགས་མི་ཚུ་ཡང་ད་གནད་དོན་ཨ་ནི་ཅིག་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ལུས་སོ་ཡི་སྨ་རེ་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་ད་མི་སེར་ལུ་གོ་བརྡ་སྤྲོད་ནི་འབད་རུང་འདྲ་མི་སེར་ལུ་བཤད་དེ་སྦེ་གནང་ནི་ནང་ལུ་ ཐེ་ཚོམ་ཟ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་བཞུགས་དགོཔ་ཅིག་མི་ཐོན་ནི་མེན་ག་ལགས། དེ་རྩ་དང་པོ་ལས་མི་ཐོན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་འབད་ཚུགས་མི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་ར་འབད་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི། ང་བཅས་ཀྱིས་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་འདི་བརྩམ་མི་སྐབས་སུ་ལས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་དབྱེ་བ་དཔྱད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཁས་བླངས་འདི་དེ་སྦེ་ཏེ་བརྩམས་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་ཚུ་ག་ར་ང་བཅས་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཏེ་འབད་ཚུགས་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། དེ་ནང་དེ་ནི་ལས་ང་བཅས་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་འདི་ཚུ་ག་ར་ད་རེས་ང་བཅས་འཆར་གཞི་12པ་དང་འབྲེལ་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་ནང་ལུ་བཙུགས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་མ་པ་ད་ལྟོ་ཁྱོད་ར་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་འབད་མ་ཚུགསཔ་ཡོད་དེ་ར་འབད་རུང་འདི་ཚུ་རུང་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ཚུ་ལུ་གོ་བ་སྤེལ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ག་ཅི་སྦེ་འབད་མ་ཚུགསཔ་ཨིན་ན་སྲིད་བྱུས་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ན་མ་དངུལ་མ་ལངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ན་ཏེ་འདི་ཚུ་ག་ར་གོ་བ་སྤེལ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེཝ་སྦེ་ར་མཇལཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་ཏེ་ད་ཅི་ང་གིས་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། བརྡ་བརྒྱུད་དང་མི་སེར་བརྡ་བརྒྱུད་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ང་བཅས་མི་སེར་ཚུ་ལུ་གོ་བ་སྤེལ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་རེས་འཆར་གཞི་ 12 འདི་མཇལཝ་ད་འབད་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོ་ལྔ་གི་མཐའ་དོན་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ང་བཅས་ར་མ་འོངས་པ་གི་དོན་ལུ་ཏེ་སྲིད་བྱུས་དང་ལམ་ལུགས་འདི་ཚུ་བརྩམ་ནི་འདི་ཁག་ཆེ་ལགས། ང་གིས་ཧེ་མ་ཡང་ཞུ་ཡི་ལགས། ང་བཅས་ད་ང་བཅས་ར་ཨ་ལུ་ཚུ་ལཱ་གཡོག་མེད་པའི་གི་དཀའ་ངལ་ང་བཅས་ར་གི་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་འདི་ཚུ་ལོ་ལྔ་ནང་གཞུང་ག་འོང་རུང་འགྲུབ་མི་ཚུགས་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་འོངས་པ་གི་སྲིད་བྱུས་དང་ལམ་ལུགས་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འཆར་གཞི་འདི་བརྩམ་དཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ནམ་ཅིག་ཟེར་འགྲུབ་ར་འགྲུབ་ཚུགས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ལོ་ལྔ་གི་རྒྱབ་ཁུག་ལས་དོ་རུང་ང་བཅས་ར་ཏེ་བཙག་འཐུ་གི་མཐའ་དོན་ལུ་བལྟ་སྟེ་ལཱ་འབད་ནི་མེན་པར་ང་བཅས་ར་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་སེར་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་དོན་ལུ་ཏེ་འཆར་གཞི་འབད་རུང་ལཱ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་བརྩམ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་མ་ཚུགས་མི་དང་ཨ་ནི་ལཱ་ཆེ་བཀོད་སྦེ་ལུས་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ངལ་མི་ཐོན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་ད་ལྟོ་ང་གིས་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གཞུང་འདི་འགོ་བཙུགས་ཚརཝ་ཅིག་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་འདི་ཞུ་མི་ཤེས། ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་ཏེ་དེ་སྦེ་བཟུམ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་རེ་ཐོནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་མི་སེར་ཚུ་ལུ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་ང་བཅས་གོ་བ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ཕུལ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། བློན་པོ་ད་ད་ལྟོ་གི་ལས་རིམ་ནང་ལུ་ང་ར་གི་དྲི་བ་མཇུག་ཅིག་གོ་སྐབས་ལེན་ཏེ་སྦེ་ཞུ་གེ་ལགས། ད་ནཱ་ལུ་ད་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་འདི་ད་ལྷན་རྒྱས་ཚུ་གིས་ཏེ་བདག་རྐྱེན་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་ཁ་ཙ་གི་ཨིན་ཟེར་དོན་ལས་བཞེས་ཚར་ཡི་སྨོ་ལགས། དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་འཐུས་མི་ཚུ་འབད་རུང་ག་ར་ཏེ་ད་བདག་རྐྱེན་བཞེས་ཚར་ཏེ་གི་སྦེ་ཡོད། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ཨ་ཙི་ཙི་ཁུ་སིམ་སིམ་སྦེ་སྡོད་སྡོད་པའི་གི་ཚོར་སྣང་བཟུམ་སྦེ་མི་སེར་གྱིས་ད་ནཱ་གིས་ཟེར་ཟེར་སྨོ། མི་སེར་གྱིས་ད་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་འདི་ད་ག་ར་འབད་སོངམ་ད་ལུ་ཁུ་སིམ་སིམ་སྦེ་ཡར་སོང་མནོ་བའི་གི་དོགས་པ་ཟ་མི་ཅིག་འདུག། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ད་ཕྱི་འགྱུར་རོགས་གནང་དོན་དག་ཟེར་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་མས་ལགས། ད་མི་སེར་ལུ་ཚ་གྱང་མ་ལང་ར་ཟེར་ཞུ་བཞག། ཏེ་ད་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་ནང་ལྷན་རྒྱས་ཚུ་དང་ག་ར་ཚ་གྱང་ལང་ཞིན་ན་སྦེ་ཁུ་སིམ་སིམ་སྦེ་ཏེ་གྲ་སྒྲིག་ཅིག་མཛད་མེན་ན་མནོ་བའི་གི་ཏེ་དོགས་པ་ཟ་མི་ལེ་ཤ་ར་ཏེ་འདུག་ལགས། ད་བློན་པོ་གིས་གསན་གནང་ཟེར་བ་ཅིན། ད་མི་སེར་ག་ར་ལུ་ཚ་གྱང་མ་ལང་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ད་རེས་ད་ནཱ་ལས་བཏོན་ཏེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ལཱ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ར་གཟའ་སྐར་དང་ཏེ་ཨ་ནི་ཚུ་ག་ར་བལྟ་དགོཔ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་བས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ཏ་རིག་ 8 ཚུན་ཚོད་དབྱིན་ཟླ་ 12 ཀྱི་ཏ་རིག་ 8 ཚུན་ཚོད་ད་ནཱ་ཕོགཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཏེ་ང་བཅས་གནམ་མེད་ས་མེད་སྦོམ་སྦེ་ཏེ་ལཱ་འབད་མ་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ལཱ་སྦོམ་འབད་མ་ཚུགས་ཟེརཝ་ད་ང་བཅས་ཁྱབ་བསྒྲགས་མ་འབདཝ་ཙམ་ཅིག་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ར་ནཱ་ལས་འདི་ང་བཅས་ཕྱི་རུ་བ་ཛ་ 8 9 ཚུན་ཚོད་ར་ང་བཅས་གནམ་མེད་ས་མེད་ལཱ་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་དེ་ཡང་ལཱ་འདི་ག་ཅི་འབད་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་འཆར་གཞི་ 12 འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་འགོ་ལས་མཇུག་ཚུན་ཚོད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་དབྱེ་བ་དཔྱད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་བསྒྱུར་བཅོས་བཟོ་དགོཔ་འདི་ཚུ་བཟོ། ང་བཅས་ར་གིས་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ག་ར་དེ་ནང་ལུ་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་ཏེ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་མ་དངུལ་འདི་ཚུ་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་ཚུ་ཡང་ག་ཏེ་ལས་ག་ཏེ་འཚོལ་དགོཔ་ཨིན་ན་ག་ར་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་བཟོ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་འགོ་བཙུགས་པའི་སྒང་ལས་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་སྦོམ་སྦེ་ར་འགོ་བཙུགས་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་ནང་དེ་ཉིད་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཉིནམ་ 120 གི་ནང་ན་ལུ་ཟླཝ་བཞི་གི་ནང་ན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁས་བླངས་ལེ་ཤ་འབད་འབདཝ་ཡོད། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ར་ལཱ་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་ཚུ་ག་དེ་དྲག་དྲག་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་འགྲུབ་ནི་སྦེ་ར་ང་བཅས་ལཱ་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ང་བཅས་ལྷན་རྒྱས་ནང་འབད་རུང་ང་བཅས་ར་གི་འཐུས་མི་འདི་ཚུ་འབད་རུང་ཏེ་ག་ར་རུང་རང་རང་སོའི་ཕྱག་ལཱ་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་མཛད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་ཚོགས་ཁང་ནང་ལས་ཏེ་ཐེངས་དང་པ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ད་དབྱིན་ཟླ་དང་པའི་གི་ཏ་རིག་ 2 ལས་འགོ་བཙུགས་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་དེ་གི་དོན་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་གྲ་སྒྲིག་ལེ་ཤ་ར་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་བློན་ཆེན་དང་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ལས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་ཏེ་མར་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་འགྱོ་ནི་གི་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་བརྩམ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་ར་ཏེ་ང་བཅས་འཆར་གཞི་ 12 འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ང་བཅས་ཟླཝ་དྲུག་ཕྱིས་སོང་ཡི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཏེ་འགྱོ་ར་ང་བཅས་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་འགོ་བཙུགས་ནི་གི་དོན་ལུ་ག་ར་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་དབྱེ་ཞིབ་རྐྱབ། ཞིབ་དཔྱད་འདི་ཚུ་རྐྱབ། ཏེ་བསྒྱུར་བཅོས་བཟོ་དགོ་མི་འདི་ཚུ་བཟོ་སྦེ་ཏེ་ལཱ་གནམ་མེད་ས་མེད་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ་ལགས་སོ། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་རིས་དུས་ཚོད་མེད་དེ་འབད་ཞུ་རུང་ཏེ་ད་ནཱ་གིས་གསུངས་དེ་ལགས། ད་ཆུ་ཚོད་ 8 ཚུན་ཚོད་ 8 9 ཚུན་ཚོད་ར་ཏེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་དོ་ཟེར། ཨིན་ཏེ་འབད་ཞུ་རུང་ད་རིས་དུས་ཚོད་ཐེབས་ལེན་ཏེ་སྦེ་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་ད་ངོ་སྤྲོད་ལས་རིམ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ད་གསུམ་པ་ལུ་བྱོན་གནང་མི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཏེ་དེ་དང་འབྲེལ་ཏེ་སྦེ་ད་ལྟོ་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་འདི་འགོ་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་ཟླཝ་གཅིག་དེ་ཅིག་མ་འགྱོ་ལགས། ད་གཞུང་སྐྱོང་གི་ས་གོ་ནང་ལུ་ཏེ་བདག་རྐྱེན་བཞེས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་ལུ་ཏེ་ནཱ་བའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཁས་བླངས་ལེ་ཤ་ར་མཛད་དེ་བཞག་ནུག། དེ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་གྲ་སྒྲིག་དང་དེ་ལས་ད་ཕྱག་ལཱ་ཚུ་གནང་ནི་འགོ་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ཧ་ལམ་ཅིག་ཏེ་མཛད་དོ་ཡོད་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་སྦེ་ནཱ་གིས་གསུངས་ཏེ། ཨ་ནི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་ལོ་ལྔ་གི་ནང་འཁོད་ལུ་ཏེ་མཐར་འཁྱོལ་ཅན་ཅིག་སྦེ་བྱུང་ཞིན་ན་སྦེ་ཏེ་མི་སེར་གྱི་ཏེ་ད་བསམ་དོན་འགྲུབ་ཚུགསཔ་དང་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ད་གོང་མའི་གི་ཐུགས་བཞེད་ཏེ་ད་འགྲུབ་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་ད་རེ་བ་དང་སྨོན་ལམ་འདི་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་དེ་སྦེ་ར་ཏེ་ད་བསྐྱེད་དོ། དེ་སྦེ་ར་ཏེ་བྱུང་སོང་ནུག་པའི་གི་སྨོན་ལམ་ཡང་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་དང་ཉན་གསན་གནང་མི་ཚུ་ལུ་ཡང་ཏེ་ད་ལྟོ་གི་ལས་རིམ་འདི་དེམ་ཅིག་སྦེ་གཟིགས་ཚར་ཡི། དོ་རུང་མི་རྗེ་ལྷ་མོ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ད་ཨིང་སྐད་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ཡོད། ཏེ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་གཟིགས་ཏེ་སྦེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཞུ་གེ་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ།